السلام علیکم، وخت ما تیار اوں، اے وخت ما موجود اوں ٹرائبل ایریا نیاما شادیتو، شاعر مقصود احمد اور محمود خان روغوں شکارا، اور نالے مچھلیانی شکارا روغوں، شکار دکنوں، شا شکار پدا چے کنے، میں سمجھا چی نی ہے، میں ذمہ لے سر گٹو۔ ناظرین، شاعر گٹو میں اندا ایر کنگے فیصلہ کتو۔ شاعر چے فیصلہ کتے؟ دورانی میں کمانڈر، ہمیشہ سے کمانڈر مقصود احمد خان بلوچ، نی شیشیا پول کنوں۔ مقصود خان، چے واسطہ سہیل شاہ اے گٹو ایر کنگے فیصلہ کتو؟ سر، گٹو ایر کنگے فیصلہ ما اے واسطہ کتو کہ مارے دا گونے جالے۔ ہاں ہاں۔ گڑا ترا پتہ ہے جال ہیں۔ گٹو نیما جال ہیں؟ جا جا۔ گٹو نیما مار گونے جالے، آ جال مزیں جالے ہیں۔ ما آہیا کستیں، اے گرانی نیما مزینانی کا کم سے کم شش ہفت مڑد بیگی، آئی ء پاند گرگی، گڑا آ سٹگی آف نیاما۔ ما ماڑے دا سیوں۔ تے یار، گڑا ادا یکی ما ہی مڑد چخر مڑے برابر رہتا یار، میں چار مڑے برابر رہتا ما استاں۔ تو شش مڑے برابر دستا، لیکن ما تئی چکا بوجا سٹو کنے تو۔ مہربانی۔ ہمیں وسینا ما اے ڈیسائیڈ کتو کہ اے جالا تروں واپس کنوں۔ ناظرین، شادیتو فیصلہ میں کمانڈر مقصود خان بزدار ہے فیصلہ کتو، کیونکہ ہر مشن ایک کمانڈر بھی نا بھی۔ میں پیدائشی کمانڈر مقصود خان بزدار ہیں، شاعر مقصود احمد بزدار ہیں۔ آیاں اے فیصلہ کتو گٹو برگا کوئی ضرورت چی نہیں۔ اور کلاں سے زیادہ فائدہ منا ات کو، چونکہ دوشی کا ڈیوٹی لیس گنتی، آنے میں گٹو زیر کے ذمہ داری مہنگو کہ گٹو ترازری یہ ڈاڈا، مور تو من نیاز مند شاعر۔ انشاءاللہ۔ اور منی میں جان چھٹ تو گٹو ہے فیصلہ کتی۔ اور ایشی فیصلہ ما صحیح اوں۔ چار قدما پدا ایشی فیصلہ چینج بو۔ خدا مار حیرتی کا دے، لاڑ تکا باڑ، اے ویک فیصلہ تری چینج بھی اور بہتر ان لوگا بیاؤں۔ ناظرین، تیشی متعلقہ شعر چی گوشے؟ میں ایشی متعلقہ گوشگے پہ ضرورت چی نے۔ گوشگے جو کچھ گال وار است تو ہمیشہ، تو ہمیشہ دا گوشت تو۔ ما تو ایشی گوشوں تو میں آ مقصد ہے۔ نو واٹس برابر آ رہے ہیں۔ تو پھر ہر چیز من کا بیان کو نہیں ما۔ کٹ، کٹ، کٹ۔ کٹ۔ بیا۔ کٹ، کٹ، کٹ۔ تو گشان ء بیا در کاٹ بگیں۔ اے بابا، اے پروجیکٹ ء ما پیش شگا صحیح چنتوں۔ دما ترا می واسطہ تار تو۔ شما باز دیرے۔ جی ناظرین، نی مار کمانڈر ء باضابطگا آرڈر دات گوں، گوشتی اوشتے، کوئی نوخیں رولے، کوئی احکامے مار سنائیں نوخیں، کیونکہ شیشی ء پدا ڈا باز مزیں امتحانے شروع بھی۔ آئی متعلقہ میں کمانڈر شا ڈسی۔ سر، سیکھن کشک والا راہ ہے۔ ہاں، محمود تنگو بھی کم ہے۔ سیکھن کشک والا راہ ہے، ٹھیک ہے، ما شا گوشے اتکو۔ ہیں؟ جی سر۔ اے لائن ہے سٹ ہے، آفس ہے، شاہ پنجالی راہ پھر وسنا او دا مزے حساب لگی۔ ہاں۔ نی ہمیدا شفتی، حسابا شروع کا، شمیدا، تو ناپ پئی، تو ادا دھاگا ہے سٹئی۔ ہاں۔ نی ہمیدا بنا کمارو کو دنوری بن روں۔ ٹھیک۔ بنا کشتو کو ہمیدا شے حسابا کا، پدا کھرگا دا آٹومیٹک ما حساب بھی، پدا تروں ما کھرگا دا کو مقصد نے شود دیما چکرے حسابا شود دیما پہ مسئلہ چینے، ہر کے مقصد ہے اچائی ہے، بنا شمید بنا پتہ لگی، نی بنا کماروں، بنا ایڈیا تو تکا نہ بیا بدھا حساب ہے اتی بھی، سیکھن کش ہمیشہ شو ہمیں چرا بنا ارکتی ہے۔ بنا ماشتگوں لاڑ چرا دیما اندازہ لاؤں تھاں گھر مقصد ہے مناسب ہے، ایدا آف چک وسنا آف ہے سپلائی کنگا تھاں ہند آ بنا ماروں مودا ڈیسائیڈ کنوں۔ یا بنا تو ما ہمیں داٹے آغاز کنوں، بنا شروع۔ اوکے۔ ایشیں سہی اے درگا شے چومڑے پمپاں پیاری سدھائی گپ میدا گوازیں تکا دو دے بنا ریڑاک دے میں رہو۔ ایشیں سہی نہیں میری۔ او دا سنگت نی ما پوجی سو، شاعر لاڑ نیا ما پوجی سو۔ لاڑے لاڑے سنگتا ہے دا پاسنے چکڑے۔ بنا انجے انترے بھی سٹ۔ مائیگے شکارے یکے پکڑ تئی آن تو دا دیما کفت کرنی۔ ہاں ماما۔ مائیگ تھا میشی ایشی میں میشے اے دیم زینے، اے دیم محمود پکڑ تگینے۔ جی ناظرین، السلام علیکم، شاعر دا کفت کریں۔ مائیگن ہما شاعر ہے عید دانے ہستے۔ اے پھلے گئے۔ تام ماما دست ایر کنی۔ ایسے ایشی جنو سدھا ہے۔ سدھا ہے دے تام سی برا۔ بے پنچ یارانی۔ میسیاں ہیں کلٹ۔ شاعر، اے جی یار تو، اے جی شکار ایک تھے، اے دے مائی ہے۔ اونلی ون دانا۔ غریباں را کاں کھنے منگا ماہی سے چار پنچ منگا گفتوں، نی لیکوا مایا شر ہر مڑا منگا لیکوا۔ اے ماہیگانی جے نی، ایشانی لیکوا۔ ماما تنقید کھنگی گئے دھرتی آکھا۔ محمود گند گئی؟ اے تو میت شعر ہے کہ۔ اچھا، شعر نہ ہو۔ چپلی کہی ہے رہے ہیں، کہتے ہیں۔ چپلی کو کنڈی۔ چپلی تو چیر، چپلی باڑ مائی بنا۔ چپلی مائی کی تھا شاید جنا مونی کو کنڈی کو ما چپلی بستو۔ مائی کی بیک تی چپلی بن با۔ میں آئی گندگے چپلی کو کنڈی بست کرے، نی ہر کے وقت بتائی۔ آئی گندگے؟ مائی کے ماٹ مقدرہ کھاتا ہے، منا وہ بس کرتا واپس۔ کگا کیڑا سونا والا دا تو چے۔ سونا مچھی سے نا ما تاو کھڑا ہی لینے تو کلاٹ تو تاو کھائے، من گئے ماٹ تو تاو کھائے، میں جبا واپسی میں لائے چاہے جوڑنی میں چادانی کوپ مدائروں۔ دا۔ ہیلائیں تو، ہیلائیں تو، ہیلائیں تو، گرمو، آسو، چرو ما ہیلائیں دے، میں چم دے نے استار بیتوں۔ تو بڑی۔ ناظرین، شار ما شوندوں، شاعر ہے، مچھلی شکار، آنگن کے کاٹ تو توپ کنی مزنو، لیکن میں ماہی کسانو۔ شاعر گڑا چرداد گارے نے شاعر۔ ما یار یہ سوچوں، ہاں۔ ما یہ سوچوں، تھی گل والے۔ ہاں۔ بانگی جال ہم نہ رسو مرشے جال آ رہی۔ مئے دماغ وارو جال اولا استیں کوشش جی نا ما کنڈی آ گفتن کنو ما جال آ گرو۔ تا جال ما گراک سٹ سے دا خود چی کاٹ. مئے کمانڈر فیصلہ نیت کو شوما بھی گیں روشا کمانڈر فیصلہ کت کہ جالا زیروں، جال زڑتئی۔ جال زڑتئی شوت کم پدا تھرسا فیصلہ کتے کہ جالا مدا کھلوں۔ ریکارڈنگ آ کن گے یا کیمرہ چکا نی کر۔ تھرسا، نی تھرسا کہ مار ارمانک مر جالا رہی ہو۔ مئے کمانڈر ایسے مشر گوشت 4، 5 یا 40 قدم پدا سوچ، خیالات، نظریہ چینج بوت۔ لوکیں گل وری دلا کیسی۔ وفت کا کلے نیچے دلام نہ جی، شر۔ کوشے دلام نہ گے۔ ما اچھے شوندا ہی تو میں یہ سوچے تصور کنے۔ شاعری کے ما اچھے شوندا ہاں، یہ سوچے تصور کنے۔ وڈس۔ منی دل جیئرا ساں گرما گفتگو۔ ہاں۔ او لینی اوکھائیں لینی اگست۔ ما پدی نسل آ جنا آوکھیں نسل آ مئی تی میٹرک نواں بیائے لینی آ۔ شاید کار چی نیستیں۔ ہاں۔ برسر شن تارے۔ بیائے، بیائے۔ دا اے شہر نشتگیں مڑ پیدا نواں بیائے۔ میفتن آمڑ نشتگیں، آمڑ وسینا مما دا چوکست من گا میں۔ بز پھری۔ او بز کستیں کشکنی دیما بھن کرگ بی۔ تلاکی ما تلافا روی دا دیما ود ما تلافا پگندا چینا۔ تو واسطہ یا گار ہے۔ ہاں۔ او آوکھیں نسل ء مئی پیغام ہمیش ایں، مئی میسج ہمیش ایں۔ راڑا بے مقصدی کن ما پیا۔ بورے میں بے۔ ادا نا مقصد والا کار چی؟ بورے میں کھاؤں۔ نہ، نہ، بورے مت چی میں آئی، بورے میں سزو سے۔ ماہی گیا، پھیریا۔ او کستیں۔ بلاشا خام خان تارے، خام خان تارے۔ اے کارچانی پرانی تیکنگا کوہ کفتوں کوئی مٹتی گے زیرگا۔ ہاں۔ دبے۔ ہاں، گڈا بے۔ اتے نو بے۔ میں نی گٹوش کے ماروں چی۔ تو ہر کے گڈا کال پہ تاری جینا۔ تئی گٹوشک بل بی؟ کال تاریش مئے پینگوا، پینگوا بلا۔ اچھا، کالا تو چے مشورہ دے؟ کالا مشورہ ما مشتوں پیشا ما گوشتوں، برسر کمڑے خام خاطر دگا مشورہ یا باڑا ہے۔ ہاں۔ امڑ بے ما مشنی۔ تے ما دیگرا۔ گوشت دے ناڑو اٹھ کے ماروں چی نہیں۔ مئے واسطہ باز اوکھا بیت رہے۔ لاڑا تو بات کو گڑنی۔ امڑے ادری گوشت تو میٹرک اوکھا بیت رہے۔ ہاں۔ لاڑاک تو اتک کما کیپٹن تر چیئر کا فیل بی گو تو لاڑاک منا تے آٹے ما۔ سر ما بنا اتکگاں پھاگاں، اے ما اے ریڑاک دے ما ایر کفتگوں اسرائیل کا چک آ سر کنٹرول کنگیو پھادا نی بھیڈی نی چکا بدا زور آتکو۔ ہاں۔ بنا کت کن پاداں، پہ پاداں پہ ساچی نے، پادا ہر گندے گر کن چو چو بیگیں۔ دا۔ تلشکیں فتی دے۔ تلشکیں نی پہ پاد پہ کارا جنیو۔ دا۔ نی پہ کارا جنیو نی درگاں۔ چوک بابو کستے جہازی اٹھ تو پج تو درگاں مار کے جہازی بیتے مار۔ جہازی او چرو جہازی نی گوش نی رکھا پھر دستو یار۔ اچھا۔ ایشاں صاف کنے چرو۔ ایشاں صاف کنی ڈائٹرانی۔ ایشاں صاف کنی ڈائٹران، شا بورڈ کنی، شا چوک کنی۔ ایشاں بھی دا بلاک نو۔ روسٹ، روسٹ۔ نہ، نہ، کسان است تو کل نہ۔ ایشانی جی۔ چلو شا بلاک نے۔ پاری تو گریتا سجنے دے ماما سجنا گلا دات منا تو گشتا مرچکی سنگتا اشتو حال نوجے دی آم میرا۔ جی شعر، جی تھرا۔ زیندگا بے آران وی کوڑی نیک ماتی گے آ گوروان۔ ہمیں یکا گال تھا جوانی گریاں چو وقتاں یاد کنا۔ او شاعر ہو۔ یار نے نیکی منتاں پو بی لکھوا بازوں سر پوٹاں مشفا میلے آ درا کاتک چھلڑو ریشے اگشتاں۔ جی تھرا بس، جی تھرا۔ روش بے درائی الکے داسوما عاشقیں مردی پند جتاں جھٹے ماں جوڑا سڑتے کلی تسویں جیداں اف بڑتاں۔ ایشی بیر نہ دے شاہ تا دیکھتے افتکار۔ وٹتاں گبرو باندی اے نواں کوڑا گڑدے نہ گڈوں تھوں درواں تو سٹ میں زالا۔ مچ بے زالاں تھانا بستے جیڑے تے افانی دسراں۔ پاری تو گریساں سجن دے ماما سجنا گلا دا زمانہ۔ شاہ دی مائی گا جو مرچکی سنگتا اشتا۔ حال نوجدی آم میرا زیندگاں بے آران وی کوڑی نیک ماتی گیا گورواں ماں ہمیں یکا گال تو جوانی گیا چو وقتاں یاد کنا۔ یار نے نیکی منتاں پو بی لیکھواں بازوں سر پوٹاں مشرفا میلے آ درا کاتک سی چھلڑو ریچے اگشتاں۔ واہ واہ، ہو۔ روش بے درائی الکے داتوں ما عاشقیں مردی پند جتاں جھٹے ما جوڑا ساڑتیں کلی تھنسویں جیداں آپ بڑتاں۔ جی تھرا، جی تھرا۔ گوشتوں گبرو باندھی اے نواں کوڑا گڑدے نہ گڈوں تھوں درواں مچھ بے زالاں تھانہاں بستاں جھیڑے تے آفانی دساراں شی اے جنشے گنداں تھاں تیڑا کانڈھی ٹکری دیر دست دمڑاں۔ تو سٹ میں سیالا ڈگرا پھرے گئے وکھاں نشکاں دئی درشے ہاں گوشتاں سنگ تے زیراں ارشے سلا چکا ڈا یتیلا جوائیں نے دبنا۔ اے وینو ڈوبر بادشاہ منا مشکلاں گوشتی ناد گیراں۔ سٹ گا یاراں کس نزیری شاہ بھل گے ہرجائی دنیا۔ من وتی لوگر عاشقیں لشکر سیخنی تھلے کھوہ جتھاں ڈایا ہمانی کاش دے کاتک۔ من دجسا چلے ریک پوراں گوشتوں زیندگا یاری ٹوک گو یکیں تھی مڑا چٹا ریک سکھاں۔ جی با، جی با، ترا شر، جی ترا۔ زد کا زالان شتاں پجی ما ایک واہناں دار چتانی مئی ہما زیاراں باز باز نہ ڈاہے فنی کوڑا یاد نہ خاں۔ شبا ورا بیارے دنگلو گلائے دا ہنگری مئی چکا درشاں۔ مترا کے سوا ڈسے تو باغے دا پسواں کندی تھند جے ہاں تو گیر بیا رونے اشت دیری آوانڈ ویں کنڈان دیر زیراں۔ مار تئی مڈی دیگرے پجی کتے وگیں زیور جند ساں۔